अरे टूट गयल पौआ के पायल ये निरहू, कमरिया कई दिहला घायल ये निरहू। सुनत है? का सुनावत हऊ? 5 साल से तो तोहार सुनते है, अब का बाकी है जौन सुनावे चली आऊ, हाँ? हमें नैहरे जाए के बा। का लेवे नैहरे जाबू, हाँ? माई के तबीयत खराब बा। तोरे माई के तो हर सीजनिया में जौन तबीयत खराब रहता, हर महीनों तबीयत खराब रहता। अब जौन गेहूं जौन काटे के समय आए, तू जातू नैहरे? मतलब बुखार सर्दी आवे, खुद चिट्ठी भेजाए, हाँ? जाए वाली है का? तबीयत खराब। ए, हमरे माई के ऊपर मत बोला, समझा कि नाहीं? अपने माई के बोला। ए यार, एक ड्रम गेहूं भर देते और लेके जाके अपने माई के छाती पे लाद दे, लेके चली जाए ऊपर, बनाइए खाइए। उहाँ से लिया के खुदइ लादत है, इहाँ से लिया के कौन लादत? वहाँ हमरे कमी ना हो, समझ? जाए के ना, काम करे, काम करा। नाही, हम जाबो, उनका तबीयत ना ठीक हो। जाबो? हाँ। अपने मन के होई गयो? हाँ। गोड़वा तोड़ दे, अपना घरे में रहा। नाही, हम जाबे। गेहूं कटिए तब लिया चलब। हाँ? नहीं। हाँ? नहीं, उनका तबीयत ज्यादा खराब हो। जा वाली हन का? नाही, तू जब देखा तब हमरे माई के ऊपर पड़ा है। अपने माई के ना देखत है? माई तो हमार ठीक बा, गेहूं काटत बाटे, हाँ? तो काटत ही, जाके कटवावा, समझा कि नहीं? देख, एक ना हरदम कह देती तो के, ना जाखो, ना जाखो। तोरे हम जात, जाब, जा जौन हो जाए। जाबे? हाँ। ते जो, देखी कैसे जाते, जो। तू जा गेहूं काटे, तब तो हम बताई। बड़की भौजी देख का करता और हंसुआ उठा, चल। बतावा, यहाँ हमरे माई के तबीयत खराब है, तो से हंसुआ उठाई चली हम? हम चली जाब। ना मर गया था, हंसुआ उठा, चला गेहूं काटा। तू न लिया जा, पर हम चली जा पैदल। अब रास्ता देखे, समझा कि नाही? देखे हो? हाँ। तब जा ना, तब यहाँ का खड़ी हो, हाँ? तब खत्म, चली जाबै। हाँ, तू जो ना। पर रोका मत। तै जो पहले, देखी कैसे जाती, जो, जो। निकलत घरवा में से तोहर गोड़ न तोड़ दी कहू के। अपने मन के होई गया हो। कहो रे। का रे? ठीक बतावा। अब हाँ तो कट जाई, आ दवाई जाई, कहो माई जाना कि बखरा लोग तो तैयार हो जाइए। अरे तो लेवे बिना तैयार होइ जाए तो खटिहइ ना, भाई ते पहले शुरू भा बा, भाई कइयउ खेत बा, भाई पांठ बा। और जौन तोहर भावा बाटन, उ उनकर भतरा, ओ कहाँ गए हन? उहो तो ना लौकत हन एको बेला। अच्छा काटा, आ गया हो तो यहाँ झगड़ा करत हो? हाँ, हमही खाब ना, हमही खाबै, हमही काटी। अरे ये का बताई तैके हम। हाँ, इतना तगड़ा घाम बाटे, बतावा हम सिद्धू कैन छोहारा हो जाब का? अरे घाम बा त टेंट लगवाई दे। हाँ? ओ माई के लिया खटावा तब जानी। हाँ? ओ रंडो है घरे में बैठ बैठ खटिया कल तोड़त है। हम आज खेत में खटी। हाँ? उनसे कम सुंदर हईला का? बस वह दादा रे सीएम बा, एकदम बौरान हउ, वह तो हउ। हाँ? हाँ, बौरान है दादा रे सीएम। लिया के कल खटा दे, हाँ, तबे जानब। नहीं तो तोहरा जाना कि खैर ना बाटे। अच्छा, शांत रहा। शांत रहा। एक गाना सुनाई? सुनावा। मेरे देश की धरती हो, मेरे देश की धरती, गेहूं उगले उगले, चावल दाल, मेरे देश की धरती। वाह, अब वाह। मजा आएगी ना? हाँ, मजा तो आइगा, लेकिन हमार करेजवा ना जर के आन्हर होइ गया एकदम। ये हरदम तै गरमाने रहत है, एक तो इतना गर्मी बाटे, ऊपर से गरमानो रहत है तै। सांस सुखाए गला, पियास लगला, जाना, और अपने माई के लिया खटावा, और हम गेहूं काटे नहीं आई। कम बोल नहीं तो भाई, ही जौन है वो पियास के मारे एकदम बेहोश होइ जाबे। हाँ, बेहोश ना होबे? आ एको दिन तो दवाइयो ना लिया के देवाला, और गेहूं कटावा भी तो कैसे जाना कि बस हमेशा अरे, करत रही। थकी रहबे, चल दबाइ देबे ना आज, एकदम बढ़िया से दबाइ देबे मैं। रहे दा, ओए माई के दबाया जाए के, हमें का दबाइबा? अरे दबा देबे, खूब, हाँ। बढ़िया से जवन हुए ना, तेल गरमाई के ना, एकदम खूब दबा देब, तोहार दर्द दूर हो जाए। काम करा। हमही के बोले खातिर हउआ, और जौन सवत लेके आला है हमार तोर भयवा, कहा थिला। ये हरदम उल्टा जवनिये बोलत है। हाँ? काहे सीधा बोलेला, कौनो करतब कैले हुआ? हाँ? खट, अरे ई ना, बड़ी हऊ तो थोड़ा ज्यादा खटा ही परे। हम न खटब, हाँ। जाना, ओ अइहें साथे में कटवइहें, तब तो खटब, नहीं तो हम न खटब। तब तो हम जाबू के साथे सुते क्या? हम जात हई। हाँ? हाँ। जा, जा। जात हई हम। जा। हाँ, मूड और खराब तू करत काटा है। ही आपन, जाना। ए, मनाई नहीं, चल काट। जाथी जाथी करे है। काटब ना गेहूं। काटबू ना तो खाली पूड़ी छान छान खाबू। अब माई ओ है, हाँ, अब हाथ कट जाए तो बाटे भी तो तैयार हो जाइहें। काटबू ना भाई, हम तो हूँ काट देबे। दिमाग खराब करबा का? हमरे नावत काटे का? आय? अरे नावत? ते अपने आदमी कटबे? आदमी? कइसन आदमी? भयो क पक्ष लेके बात करता है, कइसन आदमी? घंटा आदमी। भयो के राखे है का? पच करते जवन। हम जात हिला, जा। जा, जा। एकदम कहात है सब। अरे झगड़ा करत जा, अगले दस गेहूं न बोआई, अब के काटी? तब सही कहात है यार, तैं एकदम मोटा गहिन है। सब खाए बिना एकदम थुआ, खाए खाए एकदम चर्बिया गा, गेहूं न बोआई, अब अधिया दे दा कुल। चला भाई। खलो वाला खेत अधिया दे दा, इहो और उहू वाला कुल। हाँ, अधिया दे दे कुल, जवन हो ऐस करें। हाँ। हैं? आवा चला, गाड़ी क पसीना मूड़े पाइए, सर इतना तगड़ा घाम बा। चल तोर भौजी घामे में काटत काटत एकदम गरमाई, ओके ठंडवाई चली। जब ना लिया जी तब चली जाबे करबे, का करबे? करे हे? का? कहाँ जात? जात नैहरे। कहाँ जात रे? कहाँ जात हो? बताए ना भाई कि नैहरे जात है, न खड़ी है, जा जात हौ। जात हूँ लहरा लेवा नैहरे। आय? जब तू कूद के गए रहो, का कबड्डी खेले गए रहो, हाँ? गेहूं कटनी आला तो तू भागत हो नैहरे। का करी? तोरे माई के तबीयत ना खराब होत, हाँ? तोरे माई के तबीयत खराब है? तब का? तोर माई नौटंकी का के बुलावत हिय? ए, हमरे माई बाबू के ऊपर चली गयो ना, कहाँ तोड़ किंधाई दे, समझू ना? सवेरे झगड़ा करू, फिर करे लगू। देखा तू नहीं? हटा पहले। तोहार यार बोलाइले, तोहार माई बोलाइले। का भतार बोलाए माँ? चलबो? हाँ, तबे एक नैहरा में रखले, एक हमरा देवरा के रखल ही है। हट के से चली सामने से, मत हाँ। बिलारी मती रास्ता काटा। ए, अरे छोटकी, कहाँ? कहाँ का? हाँ? जात नैहरे। का भैया? नैहरे का लेवे जात है? तोरे भैया क शादी पड़ा हो का? बहनिया क पड़ा है? का भैया, गेहूं काटे में मजा आल? मजा आए? अरे जवन हंसुआ बहाने घरे में सूत के खाली जवन हुए। हाँ। कहा थे नहीं हम पढ़त है। अरे पढ़त रहे, पूछ ला। और चढ़ जा ऊपर, हाँ? सट जा एकदम। ना सटत हई, बहुत बोलत हऊ। अरे, ई तो एकदम हरदमे शंका में मरत रहत है। अच्छा, हम जात ही। जा। हाँ ए, कत्ता ना जाए खे। गेहूं काटे खे। चली भौजी, चौराहा तक छोड़ दी का? चला। ए भौजी, जौन बहुत बड़ी हउ। तो तू ना काट सकत है, बड़ है तो। हाँ? ए, एन जात है ने, तू जात है, ओन जात है, एनहु जात है, मतलब हम छोट होइ जाई गेहूं काटे। वाह, बड़ है, छोट है। जाके आ जाबू, हमर बोरा लेके, जब कट जाई, दवाई जाई। जात हऊ ना, तो अपने भतारे के साथे ले जाऊ, जानू, हम बना के पोत ई का होता है भौजी? चलबू, जजमा लगाए बाटू, गाड़ी ले जाके चला, हाँ, फटाक चला। निकला। ए, ए, कहाँ? इधर आ। कहाँ? कहाँ आया? कहाँ का, जाते ससुरारी? इनकर का है? इनकर देवर है और का है? देवर है? हाँ। तो भतार होई गया है। ए, होश से बोला, समझू कि नहीं? जी, उल्टा सीधा मत बोला कर। कैसन, जब देखा तब रही संगे, तो आवारा भैल लाली रे। आवारा है? तब का है? हाँ? ज्यादा बोलबू? कहाँ ना बोली? लम्बा बात कर। ई ना, हमार बात सुना पहिले। जब गेहूं काटे के लगा फटे, भागा थो नैहरे। नाही, जना तोरे माई के तबीयत ना खराब होत, बहुत बोलत चल है। चलबू ने, मैं जाके पता हाँ, चल। ए! हाँ, चला। ए सब बात, अपने भतारे के लिया के जो, लिया के जो अपने भतारे के, हाँ? ए, छोड़ा, छोड़ा। एक जाए ना, ए, चल मनमानी पहले। ते कैसे अरे, दूसरे क्या को हमारे में बात किया है तूने? आवा थी, छोड़ा। ए, हम ना करो, हम जाती नैहरे, काटे यहीं गेहूं। कहात रहे गेहूं मत बोआ, जिंदगी कबाड़ बोए या, कहात रहे मत बोआ, अगले दस गेहूं से ना बोआई अब। चला, ठीक है, फंस गए है ने। हाँ। हमरे पास माइंड बा। ठीक है, जा नैहरे खूब जमने नाकत जा। अब सारे के आदमी लगाए गेहूं जौन है, धीरे से बेच देबे, भूसा गेहूं खेते में, हमहू चल देब कमाए, मजा आए तब।